Ipan moaltepe, kox, por ejemplo, itskwinti, itskwinmeh, kox yehwan kikakih masewaltlahtoli? Kema, como ihkon tikinmachtia, si así les enseña, kema. Wan amo kikakih kaxtilantlahtoli? Den omen. Den omen? Den omen. Kema. Nochi tapialmeh den yeski, nochi kakih masewaltahtol. Wan ompa telis, tehwatl. Ihkon. Kox tiknonotsa okwilimeh? Ika okwilimeh? Amo simi. Amo simi. Tehwan, tech toaltepet, tapialmeh. Tapialmeh, tapialmeh. Ajá. San keh. Yehwan nemih kalan, kalan. Amo taihtik, amo keh nikan. Nikan kinpiah taihtik, kinnohnotsah, kema, kema, kinpahtiah, simi... Kema telis. Simi kinpiah, kinyekpiah. Los cuidan mucho. Kema telis. Ihkon, wan ompa, kema, pero amo simi. Ompa tikmakah taxkal, at. Ihkon. Yeh, o sea, yehwan motatemolitih, kisah nemitih kohta. Kiskiah tensa okwilin, chechelo, tensa. Ihkon, wan kon nemih. Telis, wan amo tapial. Kox tikpia okwilimeh ipan ixtlawatl, kemeh se kwakwawe? Ajá. Amo. Tikpiayah keman nehwa niaya secundaria. 12, nikpiaya 22 xiwit. Tikpiayah ichkameh. Wan ton panok? De mochihkeh miakeh, wan tehwan, nehwa wan nokniw Silvia, timoskaltihkeh. Wan nopan amo kinekik ok ma tikinpiakan. Que nosotros los cuidábamos. Keman timoskaltihkeh, conforme crecimos nosotras, nopan amo kinekik ok ma tikinpiakan, porque los cuidábamos en el camino, en la carretera. Ihkon, wan amo, kinnamakak, los vendió. Ihkon, wan ompa mokaw. Wan otlan inon? Tamik, porque simi katka owi, kipia de tikinkixtiskiah kwalkan. Nokniw Martín kinkixtiaya las 5:30. Kinkixtiaya ixtawat ma takwakan, kinkalakiaya, yaya kaltamachtiloyan secundaria. De mokepaya, yehwa takwaya, wan sepa kinwikaya. Telis, kox yehwatl omoitaya paki? Kox kwelitaya? Ajá. Amo. Amo? Tle, keye? Amo kinekia kinpias. No quería cuidar borregos. Yehwa simi, simi tahyowih. Nopan katka simi chikawak. Simi chikawak. Yehwa wan okse nokniw tagat, monotsa Elpidio. Yehwan omen simi, simi tahyowihkeh, kinmagaya nopan. Telis, kenin tikilnamiki inon okti kampa otikiyekpiaya, katka kwaltsin, kenin? Kwaltsin. Axkan mochiw ya, onkak miak, miak xiwit, onkak miak komeh, den komeh katkah tsikitsitsin keman nehwa nitapiaya, axkan wehweyi komeh. Los árboles que eran pequeños, ahora son enormes. Nochi ompa axkan nemih kwakwahmeh, pero amo de tehwan, de aksa tagat. Ihkon, simi nehwa ompa nikita ke in xiwmeh panokeh ya simi miak. Simi miak. Wan se yehwa amo se kita. Amo tikitah ke in xiwmeh panotiweh. Kema telis, kema telis. Ihkon. Kox tikwelita tikpias kemeh yolkameh ipan moyankwik kali? Tapialmeh? Ajá. No, amo tapialmeh, kemeh yolkameh. Kwakwahmeh. Ah, no. Wan ichkameh, wan piomeh telis. Ah, piomeh kema. Ajá. Piomeh kema. Porque kitemakah piotet. Kema telis. Pero okwilimeh, bueno, tapialmeh wehweyin, amo. Miak tekit, ¿no? Miyak tekit, kipia de tikinwikas kampa onka ixtawat, kampa onka, kipia de tikinwikilis at, kipia de tikinolinis, los tienes que mover. Amo, amo nenken. Owi. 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 Wan etik, etik, kema. Pero amo, nehua amo, amo. Nopan kema kinekia, ne kemanian kinekia se kuakowe. Kema. Pero noman kilihkia amo. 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 Wan axkan mopa, moma kipian. Kipia seki, seki. Kuakueme amo. Amo. Kipia piome, kipia, amo nihmati kin monotsa, palomas torcasas. Palomas. Ajá, kipia, kipia piome, kipia palomas. Mistome kinpia miake, kinpia ke cinco, ke seis. Simi miake, tsikitsitsin, kipia ome iskwime. Wan ye sa, kipia piotsitsin ijkwin, ijkwin wan ijkwinkes. Telis, wan aparte itech piotsitsin, kaxtili, ¿no? Kaxtili. Ah, kaxtilme. Wan wexolotl, los guajolotes. Wewexcho. Wewexcho. Kipia se. Ajá. Se. San se. Wan no kipia tsikitsitsin, omen, dos totolitos pequeños. Ajá. Ijkon, noman kitali, empolló, bueno, puso a empollar, ajá, los huevos. Kema. Wan yolke makwil. Makwil, telis. Mike eyin, murieron tres. San ome. Mokahke omen. Simi, simi owi para tikiskaltis wewexchome tsikitsitsin. Simi owi. Amo nochin nemi. Siki miki de taseseya, de taxitata. Ajá. ¿Ton kitlakua? Xiwit. Xiwit, taxkal, kapachowa texat, wan tipitsin alimento. Amo miyak, tipitsin. ¿Keye, telis? Para ma moskaltikan. Ma moskaltikan. Para que crezcan. Tomawak, ¿no, telis? Ijkon, no ijkon, kema. Pero ka nojon noman kipia nitapialwan, wan simi owi. Kipia de kintachipawas, kipia de kinmakas at, kipia de kintamakas. Owi, owi. Owi, wan ken nimitsili, simi, amo simi de chipawak. In tapialtsitsin kichiwa nin, kema, nin tapalan, wan amo nikan. Nehua nikita ke amo kuali mota xikpia tapialme. Kema, telis. Amo tikpian nikan xolal. Ijkon. Kemi non, telis. Nochan kema onka miak kampa nemiske, onka kohta, onka mila, onka, onka. Tasohkamatik miak. Amo teyi, Omar.